Yarna ngarangendenama nungkua ipauliakenama yulkutarpa yaya. Akunua angalya epina nuampilyama arawa nungkua manja. Aken angalya arawa nungkua manja kuerpikajungunama nungkua nengkakena nengkingkinyungura akua nengkingpeta. Ena angalya akena nungkua nengkakumunama aturuwarna amarngka nungkulang manja mangma. Ngelekatya manja yulkutarpa yaya ngaramningendenama nungkua kumurkulama nungkulanguma murirpa aken manja ajurngka. Makenema nungkulangua menpa kemeterjunguna. Kantia arawa nungkulangua mulkua. Kakumena nungkulangua eyarka nungkulang manja mulkua. Kingengkuangena apiakarpia aturuwarna akingengkua. Nungkuerpikatya nungkulangua eyarka nawarenama karawarua akua naterendrenama arawa. Nengkeningma nungkua emiempena nengekprakenama akena nawarmajunama akua nalarjunama ena upura. Akena nungkulangua akingengkua akenepin nengekprakenama ena. Nungkuerpikenama nungkulangua eyarka nawarmajungunama akua nengkilarenama epina apapena nungkua nengkingengkuanguna manja. Nengkipina nungkua nengkingengkuangunama arawa kumarngkerekena nungkulangua akingengkua naterendrenama arawa nungkulangua mulkua. Arakpa kalaurakajina nungkulangua akingengkua kalauratena epinua. Kerengkena murekpa nungkua kuerpikenama akena nungkulangua eyarka kawarmajungunama karawarua akua katerendrenama nungkulanguma akingengkua. Amba nungkulangua mangma kumunguanjinama kempa kuerpikenama nungkulangua eyarka nungkulang manja mulkua. Kumarmajungunama karawarua akua kemeterendrenama nungkulanguma akingengkua. Nengkena kumunduenama 10 nungkulangua akingengkua nungkulanguya mulkua kumarmajungunama karawarua akua kemelarenama. Kempa ngakurua akumunduenama. Awilyapa nungkua kengengkuangena arawa, ampilyuma nungkua kengengkuangena erekpua. Apiakarpia kengengkuangena arawa, apiarpua kengengkuangena erekpua. Amangpala kengengkuangena arawa, amangpala awilyapa kengengkuangena erekpua. Amangpala ampilyuma kengengkuangena arawa, amangpala apiakarpia kengengkuangena erekpua. Amangpala apiarpua kengengkuangena arawa, akua 10 kengengkuangena erekpua. Eningapa arakpa nungkua kempa kakumena nungkulangua eyarka karawara ajureng manja akutangua nungkua manja. Kengengkuangena awilyapa aruma akengengkua arawa akua kumangkerkajunguna nengkena nengkengengkuangunama arawa aken manja alaratata amamamua. Akenuma apapena nengkengengkuangunama akua naliangpurkuajinama nungkulangua mulkua. Emembena alada nungku-lang-manja amamamuwa. Nungkuwerribikina amamamuwa nawilyabakajungunama akwa nungku-langwa mulkwa numuwabilyakajungunama akwa numbinjurrkudunama. Akinuma nungku-langwa engmanja aruma akengengkuwa, kinjurrkwajina akinu-wa amamamuwa arribaja arrawa nungku-langwa alika. Nungkuwerribikina nayamarrkinama akina amamamuwa nalarradenama, nuwerriminjakinama nungku-langwa alika. Arakba nungku-languma akengengkuwa kalikbijinama akina amamamuwa karrawaru-wa akwa nungku-langwa eningarrawa alakba. Akwa karrawaru-wa nungku-langwa makarra. Nuwerriminjikinama alakina ambilyuma alakba. Akinuma ababurna ningkengengkuwanginama. Akina nawilyakinama amamamuwa nalikbinama arribaja, nuwawiyebenama nungku-langwa embirrkulyumida. Nungkuwarrwalya akwa kuwerriminjikini-yada akwa nawarrkwajungunama akina arakba nawurdenama nungku-langwa angka. Nungku-langwa murirrba. Nungku-langwa mulkwa. Akwa yukudukuda. Akina kawarrukunama nungku-langwa ayarrka. Akwa nungku-langwa amenda. Nawilyabakinama akwa nuwerriminjikinama, akina arakba nawarrmajungunama arribaja karrawaru-wa nungku-langwa memirrma, akwa nungku-langwa amukurra. Kuwerriminjikina nungku-langwa alyelyikba, amukurra, mada akwa nungku-langwa menba. Yandi-langwa nungkuwa kengengkuwanguna akina amamamuwa errekbu-wa ambaka-langwa. Kemba nungkuwa nungkuwerribikina nayamarrkinama nungku-langwa ababurni-langwa embirrkulyumida, arakba nawabilyadinama akwa nuwerriminjinama. Kungwanjina akwa arakba kiyangmarngkwajina nungku-langwa embirrkulyumida kakunamu-langwa adirrungwarna warka. Nungku-langwa alika akwa alakba kakulyakinamu-langwa nungku-langwa aduwaba-wiya. Nungku-langwa ayarrka akwa amenda, akina ningkingkejikamu-langwa amdakijika-murriya. Nungku-langwa mulkwa akwa nungku-langwa yukudukuda akwa nungku-langwa eningarrawa, akina kakumamurrkajinama akina kengengkuwangini-yada akwa ningkeningabi-yada kambilya. Kiyangmarngkuna nungku-langwa aringka akwa amukurra narrumenamu-langwa ayakwa akwa narrumirringkinamu-langwa ababurni-langwa angalya. Eningaba. Nungkuwa nungkakumunama aruma amarngka nungku-lang-manja mangma. Ngayuwa arakba kendangmajina dudula kajungwa kujerrukuni-yada akumilyangka. Kengkirraja akinu-wa dudula yandi-langwa nari-yada nungkuwa engkirrkama amayakwa. Kembirra nungkuwa kumawadangmajiya nungku-langwa menba.